Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr, lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei lu bơ̆n mơn ƀôh kơdih ưh kơ đei 'măn jơ wă hŏk hrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, dah mơn gleh lap kơplah yak năm hăm Kră Yang. Kư̆m đei lu bơ̆n tam mă mơn hlôh băt kơ Kră Yang tơpă. Dôm lu tơdrong lu bơ̆n băt gah Kră Yang noh oei đơng đĕch, ƀônh kơ hiơt hiong. Na rŏ lăng tơm rơh kơ tôm tơdrong noh jơ̆ jơhngơ̆m lu bơ̆n tơhiong lê̆ tơdrong 'mêm ăn kơ Kră Yang păng rơhing 'maih wă băt kơ Sư lơ hloh. Mă lei lăm Yang Yêsu Krist, lu bơ̆n oei ling lang đei jơ năr wă wih brŏk tơ Sư. Năr 'nâu, năr mă 1 khei 2, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Paul Dailey, kơ̆l ƀai: Mơn băt kơ Yang Yêsu kăl hloh kơ đĭ đăng. Mă tơdrong kiơ đe khan, inh lăng ưh pă yua bơih, yua kơ dôm tơdrong inh sơđơ̆ng kơ Yŏng inh Yêsu Krist kăl hloh kơ đĭ đăng tơdrong noh. Inh hăt kơ kiơ̆ Sư, lê̆ đĭ dôm tơdrong akâu inh sơđơ̆ng thoi lĕ kơ hla đuih đăm, wă kơ inh gơh sơng iŏk Yêsu Krist. Ơ lu 'nhŏng oh, inh băt bơih, inh pơm ưh tam mă tôm dôm tơdrong noh, na inh ưh pă tơchĕng bơih dôm tơdrong so. Inh tơchĕng kơ tơdrong jang inh tơ anăp đĕch. Inh wă adrin thoi lu bơngai kơdâu pơjei, adrin kơdâu tôch kơ anih đêl đe pơkă, wă kơ inh gơh iŏk dôm tơdrong Ƀok Kei-Dei apah inh. Ning mônh, Ƀok Kei-Dei gô krao inh iŏk dôm tơdrong Sư apah inh tơ plĕnh ti, yua kơ Yêsu Krist lôch tang inh. Thoi noh, na inh adrin kơdâu truh tơ anih đêl Sư pơkă, wă kơ inh gơh iŏk dôm tơdrong Sư apah ei. Philip chăl 3 trong 8, trong 13 păng 14. Jơ̆ bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei, rŏ lăng bol kư̆m đei đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu. Tơdah bol jơ̆ minh 'nu bơngai 'mêm kơ Yang Yêsu, na nơ̆r 'nâu đei râu tơiung lăm jơhngơ̆m bol tơdrong kiơ noh. Inh ưh kơ băt bol noh bu hnam akŭm ayơ. Rŏ lăng kơplah bol đŏk nơ̆r 'nâu, bol gô 'maih wă pơma hăm Kră Yang thoi âu: Kơkuh kơ Kră Yang, noh jơ̆ tơdrong kon 'maih wă. Mă lei, đơ̆ng blŭng a đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu truh tơ dang ei, hăm đei tơdrong kiơ tơplih ưh? Rŏ lăng, lu bơ̆n lăng lăng tơdrong mơn băt kơ Yang Yêsu Krist noh jơ̆ kăl hloh thoi kơ ƀok Pôl pơma ưh? Athei jet kơdih akâu, yua kơ kiơ rup Yang Yêsu rai đunh rai pă đei lăm tơdrong arih lu bơ̆n? Mă tơpă, lăm jơhngơ̆m bol đei bơih nơ̆r tơl. Wă kơ mơn băt kơ Kră Yang păng pơjao tơdrong arih ăn kơ Sư, ƀok Pôl pơma: Inh băt kơ bơ̆ jang đĕch, wă khan Sư kơnhăm minh Kră Yang đĕch, ưh kơ ăn tơdrong kiơ pơgăn lê̆. Mă lei, lăm tơdrong arih rim năr, lu bơ̆n ưh kơ thoi noh. Teh đak 'nâu păng Satan ling lang chă tôm tơdrong wă pơm kơ lu bơ̆n lăng minh tơdrong kăl hloh. Rim năr đei hlôi hloh, lu bơ̆n druh kiơ̆ dôm lu tơdrong mă bơ̆n kơnhăm. Đon lui kơjăp thoi kơ blŭng a kơ Kră Yang rai đunh rai rơdu. Lu bơ̆n chĕp ba tơdrong arih gleh lap ưh kơ đei yua kiơ, na lu bơ̆n mơn ƀôh kơdih tơhiong lê̆ tơdrong gĭt kăl mă Kră Yang ăn. Mă lei, tơdrong noh ưh kơ sĭ lu bơ̆n pă đei hơmĕng bơih. Yang Yêsu jơ̆ tơm kơ rup lu bơ̆n pơm kiơ̆ lăm tơdrong arih, păng Sư kư̆m jơ̆ tơ'ngla gô pơm kơ rup noh jing keh đang kiơ̆ kơ thoi Sư wă. Hăm kon bơngai tơdrong noh ưh kơ đei wă gơh pơm, mă hăm 'Bok Kei-Dei dôm tơdrong noh gô jing ngăl. Kră Yang gô pơpôi dôm tơdrong pơchah pơchĕk lăm tơdrong arih buăl, păng yua tơdrong noh gô jing ư-ang kơ Sư. Nhen thoi buăl, inh kư̆m oei yak năm lăm trong 'nâu. Đei năr inh mơn 'bôh kơdih inh tơhiong lê̆ tơdrong 'mêm blŭng a kơ Yang Yêsu, tơhiong lê̆ tơdrong rơhing wă băt kơ Sư jrŭ hloh, păng wă kơ kĕ hlôi đơ̆ng dôm lu tơdrong noh ưh kơ 'bônh ôh. Mă lei, đơ̆ng rim năr, kơplah inh tơjur jơhngơ̆m chă Kră Yang, tơdrong 'mêm ăn kơ Sư đei dơ̆ng thoi ŭnh soh chông lăm jơhngơ̆m inh. Noh jơ̆ tơdrong tơblah tơpă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m đon, wă kơ pơm hiơ kơnhăm kơ minh tơdrong kăl hloh. Mă lei, 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng tơpăt. Rim wơ̆t inh achăng lê̆ tơdrong kiơ noh mă inh pơư pơang, inh rai hlôh băt kơ Kră Yang lơ hloh. Yua kơ đơ̆ng Kră Yang 'mêm, tơdrong arih inh 'net 'net Sư pơklaih păng jing tơmam 'lơ̆ng lăm măt Sư. Inh wă pơlung buăl lăm năr 'nâu. Mă khan buăl đei tơdrong arih thoi yơ, tơdah buăl đŏk lăm hla bơar Philip 'nâu, gô râu tơiung jơhngơ̆m buăl. Kơkuh kơ Kră Yang, noh jơ̆ tơm kơ tơdrong hơpơi wă. Tơdrong noh wă khan, buăl oei đei jơ năr Kră Yang gô tơplih jing 'nao. Athei apinh Sư bơ̆ jang lăm chăl arih buăl, păng pơm minh tơdrong kiơ noh plơ̆ng 'nao lăm trong yak năm buăl. Đơ̆ng rim năr, đơ̆ng tŏ sĕt, truh tơ dĭng dang yơ đei Yang Yêsu Krist lăm chăl arih lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kơplah kon rơdu tơrăn păng ataih đơ̆ng Ih, apinh Ih chông anhăk păng tơgŭm kon kĕ hlôi, wă kơ kon đei jơhngơ̆m pran ăn kơ Ih. Apinh tơgŭm kon huay kơ lăng lăm teh đak 'nâu gĭt hloh kơ đĭ đăng. Mă lei ăn kơ chăl arih kon ling lang hơpơi wă băt kơ Ih, păng arih lăm Ih rim năr. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Mơn băt kơ Yang Yêsu Krist noh jơ̆ tơdrong gĭt kăl hloh hăm rim 'nu lu bơ̆n năr 'nâu ưh? Dah tơdrong nai oei kăl hloh mă ưh kơ tơdrong mơn băt kơ Kră Yang pơgơ̆r lăm đon tơchĕng, jơhngơ̆m, dan hơdrol hloh lăm chăl arih lu bơ̆n? Đei tơdrong kiơ pơm kơ lu bơ̆n tơhiong lê̆ rơhing kơ tơdrong arih ăn kơ Kră Yang păng mơn băt kơ Sư jrŭ să hloh? Hăm trŏ kơ noh jơ̆ tơdrong yoch, tơdrong hrăt hrot, dah gleh lap lăm tơdrong arih rim năr? Athei tơpăt năm 'bơ̆t anăp Kră Yang, păng apinh Sư dôm lu tơdrong kiơ pơm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n rơdu, păng apinh Sư soh ming ŭnh lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Ŭnh 'mêm kơ Sư lăm rim năr 'nâu, păng dôm kơ năr tơ anăp, lăm trong yak năm, lăm chăl arih truh tơ năr lu bơ̆n tơ'bơ̆p Yang Yêsu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.